Iqnan aqduimaf kakhof jeq zanya heu nar, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae zanya nga laer heulof jan taq-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq-anr bae nar mawf nya. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur janlar nar, aqjeq baqda mirnae janlar-a laer. Tiqghaq lawr nar nar, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mir janlar nga aernar, nuijan par gharduq, khoerjeq maqgeuf mawf nya, heujeq maqgeuf mawf nya, heujeq geuf nar yawmuiq jeq nga laer nuijan par gharduq geuf-eu khawf ni jawr nga. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar tiqjeq maqgeuf maqjawr nya, tsawrhaq yaq nar geuf jawr tiqjeq yageuf mae laer taw noeq-eu tsawrhaq jawr nga lor-eq. Aqcawq tai tsawrhaq nar, yurniq-euq tiqcav-aer nga lawr, yawqha nuima tiqjeq gheu naq nya paq-aer, aqduimaf tiqjeq-awr nar mr nae yawqha nuima-anr bae taqmr taqsar mr-awq sar-awq laer aerlar-eu nuima khoer mq-anr paq-aer, maqmr maqgeur maqghae nya nga laer heulof noeq-eu tsawrhaq khawf jawr nga lor-eq. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar aqcawq jan mirnae jancaw-eu khawf ni jawr nga. Nga'maf aqyuif aqnyir jan mir-aer ngar-awq jancaw, maqngeur nar nga'maf aqda geuf mir-aer ngar khawf ni geuf caw laer heulof ghae deuq khawf ni jawr nga. Jawr-eu khawf tiqjeq maqngeur khoer-aq maqmuiq nga-aer maqngeur aerkhawf ni, heulof geuf jan geuf caw-ir baqda mirnae Miqyaer ghovshaw nya lar-awr Miqyaer janlar nya lawnmr-aq, khoer yawmuiq tiqjeq pyeuf nga laer noeq-eu. Tiqghaq lawr nar nar yawawq nga laer noeq nga. Uqshoe aer-awr sanr tiqghaq nar lawrsaer-eu jeq-anr bae maqlawr mawf maqsaer mawf-awr, maqngeur nar pyur ghawqmyani jir nga laer lawrsaer jeq yawmyaq nar khawf ni, maqgeuf nya nga maqjan nya nga laer noeq noeq-aer yawshawr shawr-aer nga laer noeq noeq-aer geuflar-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga. Ardanqbae nae geuflar khoer-aq maqsiq nya geuflar tiqjeq maqngeur lor-eq. Aerkhawf ni geuflar siqnya dzeur-eu taf nar, Kalizaq pyeuflar dzeur-eu taf nar, aqduimaf jir ni khoer siqnya lawnmr-aq, aqjeq mirnae geuflar laer siqnya lawnmr-aq, yawmuiq jeq pyeuf nga laer noeq le. Aryaer huiqdui dui hmq nar kakhof-eu jeq, shir paq-aer ghae-eu siqbuir lanma ir paq-aer gar nae maqya ir ni, Sanqpaq Yeqsur bae nae jawrler-eu mq khoertav ya jawrler-eu heu hmq nga aryaer huiq-eu. Aqyuif aqnyir deuq par nar mawf nar, kakhof-eu jeq za ma laer noeq mya laf. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu jeq khoer hmq za mya laer noeq mya laf nawmaf-anr bae. Kakhof jeq za ma-aer noeq deuq lafcawq dir sher lor-eq. Marmar nuima keuv lafkhoer kakhof jeq za ma-aer noeq deuq lafcawq dir sher. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur jan nar, kakhof jeq za ma-aer noeq-aer janlar gar nae, nymr keuvni nawmaf maqghov shaw nya nga siq lor-eq. Nar nymr geuf dzeurlaf nae geuf-eu teu ghawqcawv cawv-aer nga. Aqduimaf nae geuf yaf aryamq teu. Sanqpaq Yeqsur jan nar kakhof jeq za ma-aer noeq-aer nae geuflar gar nae maqza siq laer noeq noeq-aer jawr-eu teu, nawr cawv cawv-aer nga. Kakhof jeq za teu aqjeq mirnae za-aer siq-a ma nawmaf. Aqjeq mirnae za. Sanqpaq Yeqsur bae aqjeq-a. Aqjeq mirnae gha. Sanqpaq Yeqsur bae jan mir gha daef. Aqduimaf yawmuiq mr mirnae gha maqnga daef. Ngar nawq-aer naeq-a marmar-aer, yawmuiq mr nae za lawnmr-aq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur oeka maqloq-a. Maqnga. Nawr yawmuiq mrnya Sanqpaq Yeqsur maqcawba-awq, nawq-anr cawba nya mirnae Sanqpaq Yeqsur oeka maqloq-a. Teumirnae iqnan aqduimaf kakhof jeq zanya teu-aq yawmuiq jeq mr mir kakhof jeq za maqnga. Yawmuiq jeq mr nae kakhof jeq za nar paershuir deuq nae aqsur-aq mr keuv nya nawmaf. Paershuir deuq cargawq tiq mawr maqtaev saef ni dzanqtaeq-aer jawrcoer-eu khoerdeuq aqcawq juq le paq ghae maqnga. Teumirnae iqnan aqduimaf yawmuiq jeq mr nae kakhof jeq za ma laer noeq nar tiq ghaq maqle keuv nya. Ngar khawf maqle nya lor-eq yawmuiq jeq mr nae. Ngar yawdoer mr taq ghawqmya jav mirnae, nymr keuv doer-eu tsawrhaq mirnae, heu taf-aer par doer-eu khawf par jav-eu mirnae. Aerkhawf ni ngar heulof ngaeq-eu mirnae ngar yawdoer taef mr laer aer maqngeur. Ngar yawmuiq mr mawf khawf yawmuiq maqmr nya yawdoer mr-eu jeq ghawqmyani jav tsawrhaq yaq nar maqshir-eu keuvni tiq ghaq maqdaef byan nya. Nar teumirnae iqnan aqduimaf kakhof jeq zanya ni khoer-aq yawmuiq jeq mr nae zanya maqnga. Aerkhawf ngar Sanqpaq Yeqsur bae jan ma aer-eu baqda mirnae zanya. Teumirnae nawr aqgeu aqmaqkaq Sanqpaq Yeqsur bae jan-euq taf nar jan ma laer aer dzeur-eu taf nar, iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq khoer aqjeq-a. Za shaw maeq lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq iqnan heu aryaer yaw-aer mar huiq nga. Heu hmq maq lavtsaq-eu taf nar nawr aqgeu jeq maeq-eu khawf ni nawq-eu gharduq khavbaev pyeuf nga. Kakhof-eu jeq-anr bae maqghov shaw nya mirnae, aqduimaf kakhof maq kakhof maqsiq laer nawr maqnoeq tsaev nya nar nawr Miqyaer gharduq gar mr nae nawr maqmr peuq-a lor-eq. Nawr maqmr peuq-a. Nawr shuir duq-ir khawf ni nuima lafkhoer noeq tsaev-awr nae anr mae laer noeq-awr nae duq nar, aqduimaf ghaq anr-aer duq maqnga laf. Hawpiq duq-ir khawf ni marboe maqcaevdov ni heu-aq nyiq tsaev anr mae laer noeq-ir nae duq nar, duq nae aqduimaf nuijan jav dzaeq maqnga laf. Marboe lavdanr taq-awr nae caevbyov dzeur gar nawr duq-ir nar nawr duq mawf mir-a. Maqanr laer siqnya nar duq mawf mir-a nawq. Anr laer siqnya deuq yaw-awr maqduq minya-awr dovbeu-a. Ngar mae-aq, anr mae laer siqnya deuq aqduimaf laejae jaer duq deuq maqduq-a nya-anr parsaq-eu anr maqanr maqsiq-aer caevdov dzeur mae-aer nae biduq nar nawr duq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf nuijan hawq ni lof dur nga yaqnyir dawq. Nawr nuijan heulof maqtaq taq taf nar aqduimaf mr ngae shar ngae ghaqdoer yawdoer nga. Maqmr mawf nga. Khoer jeq mrser heu jeq mrser ngae ghaqdoer yawdoer lar nga. Nawq-eu aqdui haq gharduq, aqduimaf maqmr mawf gar, jav maqjav maqsiq, ngeur maqngeur maqsiq laer noeq gar mr-eu baqda mirnae lor-e. Ghaqdoer yaw-aer ma-aer doer-a. Aqyuif aqnyir deuq, heu nar garkawv Kalizaq khoertav yaw-aer ma-aer huiq-eu jeq pyeuf nga. Uqduq tanqnymr maqbi huiqlarni lavtsoeq-eu jeq pyeuf nga lor-e. Iqnan aqduimaf kakhof jeq heu maqghov shaw nya baqda mirnae, jan ngeur maqsiq maqngeur maqsiq laer heulof noeq baqda mirnae, aqduimaf garma cankuir tov ciq ngae le-eu khoer yawshaq jeq tiqjeq pyeuf nga. Ngar noeqtmq mya lawr, Jarlif heu ja ghaq taf nar, nawmaf noeqtsaev-awr nae ngar kakhof jeq za ma laer laqkhaq caer tavni ghof-ir taef-a de. Kakhof jeq zanya ni, aqjox-aer, aqjox ghae-eu tsawrhaq aqjox janr nae kakhof jeq aqduimaf aqjox-aer zanya nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-e. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae mq khoertav yale maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae ngaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae shir gar ngar ghoe ma laer aqyawf-anr bae jan-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq taef-aer Sanqpaq Yeqsur jawrgar yale mae daef. Sanqpaq Yeqsur tafsaef ngae, tsanr joe dae-euq nyiq ghaq arcar armar bi tafsaef taq. Tiq ghaq nga laer aqjox aer nga laer nar, Yeqsur-or, nawr Miqyaer-euq zaqmawr-awq, nawr yawqha yawqha cawba nae teugar oeka-awq, ngaq-a jir cawba naeq laer ngaeqnaeq nga lor-e. Aqyawf cawq tiq ghaq aqjox ngaeqnaeq nga aernar, aqhur nawr tov aqjox aer-ir le laer, arnyaf nyiq ghaq iqbax mr aqcawq tsanr joe dae mir-aer bi tafsaef tsaq nga laer, Sanqpaq Yeqsur teu-aq tiqjeq maqmr gar nae bi tafsaef-aer ghae de teu laer, nawr aqyawf tov aqjan aer-ir laer, aqyawf aqjox aernaeq nga aernar, Yeqsur-or laer, nawr mq khoertav lekeuv nae ngaq-anr bae taqngaer de laer, Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf tov aernaeq lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, iqnan-aq nawr ngaq nae mq khoertav ngaq nae tiqkawv lof yajawr-ir taef-a laer aqyawf-anr bae aernaeq mae lor-e. Tser lafkhoer ngaq nae tiqkawv lof iqnan nae yajawr-ir mae aer khoer, aqyawf ghaqkhaer deuq maqngeur-a yaeq nyir da. Beqtuvluv, Pawrluv, Yorhaq, Lurkaf, Maqkuv maqngeur-a. Gar tsanr joe bi tafsaef-eu ghaq, siqju ju-aer shir le keuvlar-aer ghaq-anr bae Yeqsur aernaeq-eu, iqnan nawr ngaq nae mq khoertav yajawr-ir taef aernaeq-a yaeq nyir da. Iqnan aqduimaf tsawrhaq yamya nuinae hawlaw nmr-aq, oergar bi tafsaef tsanr joe-eu ghaq mq khoertav le nya paq-aer nga laq? Le nya paq-aer nga laq? Le nya paq-aer nga laq aqdui-anr? Maqle nya paq-aer nga lor-e. Tsanr joe dae-awr nae shir-eu gar keuvler nae bi tafsaef taq-euq mirnae, ngar aermawf nar aqyawf yawmuiq jeq mr dan maeq laf janlar taf nar? Aqyawf Yeqsur bae janlar taf nar yawmuiq jeq mr dan maeq laf aqyawf? Maqdan-a. Shir-eu gar dawq-eu taef mirnae, ircuf shawr maeq-aq nawmaf sharnoeq-eu ghaq? Ircuf shawr maeq-aq nawmaf sharnoeq-eu ghaq? Maqshawr dan-aq siq lor-e. Aerkhawf ni aqyawf shawr-eu dan lawnmr aqyawf shawr mae-aq nawr sharnoeq-eu? Shawr-eu dan lawnmr aqyawf jir shawr taef. Maqshir ni dzeur-ir nae aryamq jav lawnmr ngar aer ghaq ircuf shawr-ir taef-a. Teumirnae iqnan ircuf shawr-eu deuq mq khoertav le mae, maqshawr-eu deuq siqbur lanma yar-ir mae, heu khawf maqtsaq-a. Ngar heulof ngaeq nar, ircuf maqshawr-awq, mq khoertav yale mae, jeq maqshawr-euq ghaq mae laer bi aer laer aer maqngeur. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq tiq ghaq nar, ircuf shawr-eu khoer-aq yawmuiq maeq lor-e. Teumirnae noeqtsaev dzeur-euq taf nar jir ni, ircuf maqshawr ni jawr paq maqghae-a lor-e. Nar ircuf maqshawr ni jawr ma laer noeq noeq-aer jawr-eu deuq jir ni, maqnoeqtsaev dzeur-eu laer paq laer khawf yasiq nya nga. Aerkhawf noeqtsaev gar nae shawr gar nae maqyaef-aer nya laer noeq deuq nmr khoer-aq, aqyawf-aq nuima lafkhoer shawr dzeur-euq tsawrhaq lof-aer dur nga. Aer-aq aryamq-anr dawq-eu taef mirnae lor-e. Heulof-aer dur le nga. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir ghoeq lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a jeq. Tser lafkhoer boftaq-euq, nawq haqmae nae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sarkir kamq nae jan nar lor-e. Hawr nae Yeqsur bae ngaq nuima lafkhoer nae jan aqjox jan nga aernar, shir-eu gar nae ghofdaef lar mae laer jan-eu taf nar, nawr kakhof jeq za mae jeq. Teunar maqsaq nya lor. Teunar maqsaq nya lor-e. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a jeq yaeq nyir da. Heunar Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir ghoeq lafkhoer boftaq. Tiqghaq lawnav nar haqmae tae jan-awr, uqduq nuq tae jan-a jeq. Jarlif dzaw teu Kalizaq maqngeur-eu khawf dzaw-ir nya mae lor-e. พายัพ khawf ni pantaq-euq มหาลัย de, มหาลัยพายัพ nar กรุงเทพ jir ni มหาลัย BIT jav nga. มหาลัย pantaq nae aqsur ghaq khawf dzaw-ir nya. Iqnan nawr paqlav sanqbof-awq dzaw-ir nya, lafbui sanqbof-awq dzaw-ir nya, ออกแบบ-awq dzaw-ir nya, สื่อมีเดีย-awq dzaw-ir nya, ศาสนาคริสต์-awq dzaw-ir nya, ศาสนาพุทธ-awq dzaw-ir nya, อิสลาม-awq dzaw nya ni aqyawfmaf pantaq jav nga. Nawr maqjan khawf dzaw-ir nya nga. Dzaw jir nae aqcawq-anr khawf maeq nya nga. Baf khawf ni ผู้รับใช้-aer ngamaf lof khawf jav nya nga. Khoer dzaw jir-eu mirnae, aqyawf paer shir jan nga laer-aq, dzaw khoer dzaw taq-euq jav mirnae, aqyawf maeq-aer aqkawq javni janr nya nga, kawqmaf-aer pawdzer aer nar. Aerkhawf ni aqyawf kakhof jeq za maeq laf? Maqza. Khoernar aqyawf-euq saqmawf-anr aqyawf-euq uqduq nmr bae jan taq-euq taef-a. Aqyawf nuima lafkhoer nae maqjan. Ghawqmya jeq aqduimaf heujir ni uqduq nmr jan taq taef nga yaeq nyir da. Aqcawq jan mir-aer jan, aqcawq taf mir taf, aqcawq mr mir mr-eu nuima lafkhoer nae maqdov larni heugar bae naq taq-euq ghawqmya jeq jav. Teumirnae aqcawq aer-eu garma kaq dzaeq, garma kaq dzaeq dzaeq aqgeu khanr nga laer aernar, mirtsaq khoertav nae garma kaq dzaeq dzaeq aqgeu khanr nga aernar, uqduq nmr nae nuima oe-eu khanr kaq dzaeq dzaeq jeq. Hawr nae, America meuq-eu ir-eu yawkaq nga lof-aer, hubir dziq nae 24 naqli-a ir nga, uqcif uqbya bya ir nae maqngeur maqir keuv nya nga, America meuq. Khoer yawkaq mya laer dur-aq maqngeur nga jeq. Khoer-aq nyiq nan nar ir keuv nya nga jeq, tiqnan iqnan nar. Aerkhawf ni uqduq nmr nawq nae siqnya khoer nuima lafkhoer jan-eu nar, tiqghaq lawr nar maqshir tiq ir can deuq maqcan keuv nya jeq, ardov kan lawr. Maqshir tiq ir uqduq nmr nae nuima lafkhoer can keuv deuq maqcan keuv nya. Nawr siqnya gar nae maqjan baqda mirnae, uqshoe aqjeq mirmaf baqdir peuq nga aernar, ngar yawmuiq jeq mr taq-euq maqjav laer le paq-aer tiqjeq maqmr taq siq-aer noeq-aq. Nawr yawmuiq jeq aqgeu jeq mr taq laer dur-eq, mq khoertav le-eu geur paq-aer tiqghaq maqmr nya lor-e. Mq khoertav le-eu geur paq-aer tiqghaq maqmr nya. Nar aqduimaf nae yawlaeq jeq mr taq jir ni, Sanqpaq Yeqsur maq tsiqshawr nyani tiqjeq maqjav jeq aqduimaf nae mr taq-euq iqbax. Aqduimaf nae iqbax mr taq-euq Yeqsur maq tsiqshawr nyani huiq-eu maqjav jeq. Tiqghaq lawr nav tsawrhaq saef haw khawf jawr-awr ngar maqya le paq. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nawr nymr noeqpov noeqpar dzeur-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq iqbax mr taq jeq-anr maq tsiqshawr nya jeq maqjav lor-e. Yawqjeq nav khoertav tsiqshawr nya mae. Yawmuiq jeq mr nae le ma aernar, aqduimaf aqgeu jeq yawmuiq jeq yur nae le tiqjeq maqjav lor-e. Yawmuiq jeq mr-awr nae le paq-aer aqduimaf maqjan nya. Jan nya lawr nar Sanqpaq Yeqsur maqoe-a. Tser lafkhoer boftaq-euq Lormav sanqbof yawsmr yawnyir 23 lafkhoer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq nav iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq saeqleq khanqsaer-anr muir-eu mae laer boftaq. Tiqghaq taef maqngeur-a yaeq nyir dawq yawqghaq navluf muir-eu baqda mirnae maqle keuv nya daef lawr. Khoermirnae iqnan aqduimaf haqmae nae Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr, nuima lafkhoer nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-aq shirgar nae ghofdaef lar mae laer nawr jan-eu taf nar, nawr kakhof-eu jeq za mae jeq. Yeqsur ghofdaef-ar mae. Yeqsur ngaq gharduq shir-awr nae ghofdaef lar mae laer nawr khoergar jan coer-eu taf nar, aqduimaf kakhof jeq za mae laer nga lof-aer nuima lafkhoer nae hageuf-eu taf nar, iqnan aqduimaf haqmae taer jan-anr nuima lafkhoer maqjan-eu taf nar, tser lafkhoer boftaq-a san-aer, Aqda-or, Aqda-or laer lar-or bae khof khof yajawr-a mae jeq. Ngar nawq-euq gharduq gar mr duidui maqlawr. Nawq-euq gharduq naef jir taedov taedov-eu gar mr ma laer aer ngae, Miqyaer aqduimaf-anr bae aqjox aer nga aernar, ngar nawq-anr bae maqsiq nya laer aernaeq mae laer aer khoerdeuq-anr bae aermawf nga lof-e. Uqduq nuq taer jan, haqmae taer jan, nuima lafkhoer keuv maqjan keuv-eu deuq nar aer ma. Nar teumirnae nuima lafkhoer nae jan deuq aqjeq-anr bae aermawf nga laer aernar, aqjox ghae tsawrhaq bae aermawf nga aernar, iqnan aqduimaf gaqja mr-ir nga, bawleq-eu gar mr-ir nga. Bawleq jawr nar, yawmuiq muiq mr. Bawleq maqjawr nar, yawmuiq muiq maqmr. Naq mawf nar naq nar, nawr aer-eu heudeuq nuima keuv nga laq? Yawshuif yawdawr nga laq? Maqshuif maqdawr lor-e. Heugar bae aermawf nga, nuima lafkhoer nae jan aer deuq nar. Aerkhawf ni nuima yawshuif yawdawr deuq nar, bawleq jawr ngae-awq yawmuiq mr, bawleq maqjawr khawf ni yawmuiq mr mawf-eu mae. Aqyawf yawshuif yawdawr tsawrhaq baqda mirnae, Miqyaer khawf ni yawshuif yawdawr tsawrhaq-anr bae loq mae lor-e. Aqgaf-euq yar mr gar bae daeq dzaq taq-awr nae, ghawqmyani boftaq-euq mae. Bawleq ghaq maqjawr nar, yawqbawr mr deuq jawr. Yawshuif yawdawr deuq-aq bawleq maqjawr-eu yawmuiq muiq mr jawr mir-aer, bawleq ghaq ghofle nae guiqlanq za taef-a laer, lafsawq za taef-a laer boftaq-euq jir ni ghawqmya gar jav mae yaeq nyir deuq. Teumirnae iqnan nuima nae jan khoer aqjox jan nga aernar, aqcawq maqmawr gar khawf ni yawmuiq jeq mr mawf-eu tsawrhaq, saqlaq jawrgar oekeuv nar yawmuiq jeq mr-awr, yawmuiq jeq mr-eu, saqlaq maqjawrgar ir nar, har jabu jadoer-eu yawqjeq maqmuiq-eu jeq mr-eu, haqmiq seu, marbyav daq-eu ghawqmya jeq mr nar, heu-aq maqshuif maqdawr baqda mirnae, Miqyaer-anr bae maqhageuf, Miqyaer gharduq daefpov daefpar ma laer maqnoeq tsaev-eu baqda mirnae, khoermirnae heulof pyeuf mae lor-e. Teumirnae, iqnan aqduimaf yawshuif yawdawr tsawrhaq aqcawq mawr gar maqaer, Miqyaer mawr gar maqaer, maqmawr gar maqaer, heulof-aer nuijan zifdan taq khoerbyan-anr mawf mya yaeq nyir deuq lor-e. Yawhaq sanqbof yawhuiq smr yawnyir 16 lafkhoer khawf boftaq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar har jan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae jeq. Jan-eu tsawrhaq jeq daef, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq laer maqngeur. Pyur ghawqmya damq tsawrhaq laer maqngeur. Oerjeq oerjeq mr-eu saqlaq geuf mirnae laer maqngeur. Saqlaq geuf-eu khawf nawmaf taf-aer guiqlanq za dzaeq khawf maqngeur. Nawmaf saqlaq navmaqtser mrtaq-euq jan jav nar, nawmaf khawf guiqlanq za mae. Saqlaq khawf uqduq nuq taer dzaw nya taq nae maeq-eu nuima maqkeuv-eu taf nar, khoer khawf uqduq oerjeq mq khoertav maqya le-a siq-a ma. Nuima lafkhoer nae maqjan nar, teumirnae yawqghaq navluf aqkawq guiqlanq tiqkawv lof aqduimaf-anr bae bifnaeq taq-euq jav mae lor-e. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur janlar dzeur-eu taf nar, laeq-ir nya mae laq? Laeq-ir nya mae-a? Laeq-ir nya mae lor-e. Tiqpov nav lo jeq-ir can ni kov maf-ir jir siqnya mae. Heulof mr nar maqmuiq-a laer. Aerkhawf tiqpov nav maqnoeq gar ห้ามจอด laer boftaq-awq ni mqpav-iq maqmawr nga lor tiqpov nav. Maqmawr ni-awq naq-ir nya nya. Nar meuq-ir nar จอดวันคู่ จอดวันคี่ laer parbaw siq teu lor-e. วันที่ 1 nae cawf nya gar nae วันที่ 2 maqcawf nya. วันที่ 3 cawf nya gar nae วันที่ 4 maqcawf nya. Tov-aer jav de meuq-ir nar nawmaf tiq-awr navmaqsiq nya paq. Lo cawv duq boftaq nga laer วันคู่ laer boftaq nar, วันคู่ ห้ามจอด laer boftaq nar, yahaw-a, iqnan วันที่ aqjeq nga laer, argmq nae nan taqnaq laer boftaq nga-eu. Argmq nae arteq nae nan naq laer. Haeq nar tiqpov nav yawtaeq mirnae boftaq nga laer naq nya nga noeq-aer naq-aer nar, of lar ngae daqnoeq bof bof jawr mae ใบสั่ง lor-e. Aqduimaf-awq maqlaeq-ir mawf gar nae tiqpov law nar, tsawrhaq yaq mirnae laeq-ir nya. Loqlav ganr taq-eu oe-eu ไฟเหลือง keuvle nar, arbe dan maqsiq, irpaq maqsiq-aer ghae, yawtaeq nae pov-aq, เหลือง mawf-eu เหลือง ner mawf-eu ner laer irdov-eu ma lor-e. Maqlaeq-ir mawf nya khoer jir. Aer-awq irkanr ใบสั่ง of lar taq jav mae nar. Nymr nar lo ป้ายทะเบียน teu daef-aer nae nawr ไฟแดงฝ่า nar ngaq yar baf. Maqmyanr kaq yadov-ir mae lor-e, lof ardzae ngawqkawr deuq. Laeq-ir mawf mae-aq yawqha yawqha. Maqlaeq-ir mawf-a. Aerkhawf tsawrhaq yaq baqda mirnae laeq-ir nya. Aerkhawf ni laeq-ir khawf laeq-ir laeq-ir mr ma laer daq-ir nae tiqjeq maqnoeq khoerdeuq nar nmr. Oe-awq par sar noeq par nga nawr Yeqsur jan mir-a laer. Khoerkawv khoerkawv par jav nga lor-e. Laeq-ir khawf laeq laeq-aer mr ma laer. Heulof-aer nawr maqnoeq pov maqnoeq par ni mr taf nar, nawr aqdir mar mar Yeqsur jan mir-a laf laer yasar noeq nga. Uqsoe ardanq bae-eu jeq aqduimaf kakhof jeq za nya ni nar, haqmae nae hageuf-awr nuima nae jan nar kakhof jeq za mae le. Yawqjeq-awr maqtav, nawr haqmae nae jan-awr nae nawq-eu nuima lafkhoer Yeqsur shir-euq daeflar khoer mar mar ni ngeur mae, ngaq gharduq ngar hageuf ma laer aer taf nar kakhof jeq za mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, iqbax yasar pyaeq-eu 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aerkhawf aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr zif-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Jadov naeq-eu, nawr mrlaeq taq taf nar ya jadov naeq nga. Nawr maqjadov-eu taf nar nawq-eu nuima lafkhoer jeqhmq taq nae guvguv yajawr nga nawr le. Khoernae ba nyiq maernmr jawr-a jeq lor-e. Yaqyo aqli nyiq maernmr za. Aqduimaf zaq-aer nae beu tsaq-oe yawr beu coer-eu maqnga laf lor-e. Aqli deuq nar-aer ma, tiqjeq muiq jeq maqjav-aer nae โทรศัพท์ muir tiqjeq maqjav mirnae, uicuiv huiqlar nar tsaq-oe paertanr pi taq-aer nae, ngeurmq ngeurmq siq beu beu can-a lor-e. Arbof maqdzawr-aer nae uqshawq tiqpov nav beu-aer laer nar ya civ-awq muir puq le-awq ni, beu mawf nya teu lor, uicuiv beu ner-a laer maqsiq. Nar aqnyir ghaq khoer maqyaef-aer beu ner-a beu ner-a jawrgar uqduq nae-euq aqyawf aqma nae cu taq-euq ya civ ya ma tiq mawr uqduq nae tav laer beudzae nga jeq. Beudzae nar beu guv nga khoer-aq, daeq-ar taef khoer aqma nmr maqdaeq-a laer maqnoeq-a le. Nawmaf-awq daeq taef-a nawr ya civ beusaef-aer jawr nar, diq saef laer maqaer gar beusaef taq-aer nae jawr nar nawmaf-awq ni diq daeq-awq daeq baq tiq-awr nar nuima paer-a nar lor-e. Beusaef nar or, aqyawf beu nuima caer tanqtanq-anr nga lor-e. Ngaqma ya civ tiq mawr jawr beusaef dzae nga laer guv-eu jeq nar, aqyawf ardov hawmawr-euq mirnae aqyawf ardov-aer naeq-eu, or, nawr aqma-euq ya civ beusaef laer aqma-anr bae tsafnaeq-ir ma laer naeq nga lor-e. Nawr bi diq mae nawr-a laer. Aerkhawf ni, aqnoeq-aq taq tsafnaeq-ir taq tsafnaeq-ir laer sar mae jer ghaq nar, โอเค nawr maqbi tsafnaeq-ir mawf taf nar, dzeurlar ngae ngar hmq maqjov khoer lor-e. Ngar maqjov ni nawq-anr bi jov laer, nawr maqjov nar, aqma-anr tsafnaeq-ir ma-aer jeq lor-e. Nar teumirnae aqnyir nga laer uqcif taw keuvle nar hmq maqya jov-a jer toq, aqyawf ardov khoer tsafnaeq-ir gar guv mirnae-aer ma. Nar tiqhaeq jov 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 nar, ardov ghaq par noeq ganr ngaq, or ngaqnyir-aq guv mirnae aqjeq janr nar aqjeq janr caw naeq nga laer lor-e. Heu taf nar, yapyawr jir ni nawr bi ya laer par aernaeq-eu jeq nar hmq maqjov tae maqngeur. Ngar maqjov ni nawr bi ya, ngar maqya ni nawr bi ya laer lor-e. Nar aernaeq nar hmq yapyawr ni aqyawf par bi ya. Tiqhaeq par janr jawr nar nyiq nan smq nan dzeur nar par noeqdov-anr ardov aqjir yawganr mir lor-e. Moeqtsoeq par bi laeq ciq-eu jeq nar par noeqdov-a jeq nar, ngaq muiqtsoeq jir nawr laeqsiq naeq laer maqngeur, aqma tsaf naeq-aer nar nawr-aq maqpar yadaef mae-eu. Aernaeq nar-eu, har ngeur jeq mr-aer khawf pyur khawf car laer, maqmr mawf khawf mr, mr-aer yasaq jeq lor-e. Aerkhawf ni tiqnan keuv ngae yaq-eu ghaq jawrnoeq-aer nga aernar, ngar heulof janrjanr-ir ka-eu taf nar, ngar ghaqdoer doer saef mya laer, maqmr mawf gar mr-aer ghaqdoer doer-aer nya laer, bidiq nar bidiq ngaqma tsaf naeq-aer ma nymr pov-a laer jeq lor-e. Arnae aqyawf aqma jawrgar le nae aqjox-aer naeq-aer nga aernar, aqma-awr laer, mirnan nan ba, nawq yaciv byov-aer nawr siqnya ma laf-aer, siqnya ma, siqnya ma, gar byov-aer siqnya-aer ma, aer jawr jeq lor-e. Aqyawf aqma bae aqyawf jawr-aer naeq nga aernar, yaciv mawr ngaq nae maqyaer, beuv ner-a laer beuv gar uqduq beuv yaw naeq-eu, arjir beuv ngae maqyaw laer nawq yaciv beuv nya uqduq par yaw-aer nga lor-e. Tiqpov taer beuv saef-a laer, aqyawf aqma bae tov-aer naeq nga. Ngaq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-a laer lawr, ngar kawqtawr ma ma-awr laer tov-aer naeq ngae tiqjawr, aqyawf aqma laqkhaq yaw caer jeq lor-e. Aqyawf aqma maeqbir dovle-eu laqkhaq caer. Aqli-awr laer, nawr beuv saef khoer nae nan aqma mawr ma-aer jeq. Aerkhawf ni nawr aqmyan nan of lar nae aqma-anr bae tsaf naeq-ar nga laer loflof jawr le laer, aqmyan aernaeq-ar nga laer dawqdawq jawr taef-a laer jeq lor-e. Nawr iqnan khoer beuv saef mirnae iqnan tsaf naeq lar-eu teu-aq yawmuiq nga laer, heulof yaghae-a laer, nawr mrlaeq nar mrlaeq mae-a laer ya aernaeq lar laer, nawr aernaeq taf nar nuima sarlar-a. Aqyawf nae mr dzeur lar ngae aqyawf ardov nae bingaeq khoer bimr-eu khoer, mrloq mae laf heu taf nar, maqpar loq mae lor-e. Hmqmaq maqpar jov-awq mae aqyawf. Yapyawr maqpar yanaeq-awq mae. Aqyawf ardov-eu maeqtsoeq maqpar laeqsiq naeq-awq mae. Aqyawf-aq iqbax-euq lafkhoer nae dzeur-ir-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer khawf ni tiqkawv mae. Aqduimaf nae mrtaq iqbax siqnya mae laf Miqyaer. Nawr uqcif paw tiq ghaq maqsiq nya gar mrtaq-eu maqsiq nya, nawr noeqhoeq noeq-aer taq jawr lor-e. Miqyaer siqnya mae. Aerkhawf ni aqgeu nan tsaf naeq lar nga laer Miqyaer nawq-anr bae dawq taef-a. Teumirnae nawr yawnya ma laer noeq-awr nae daeqghaq taq nae taq jawr lor-e. Miqyaer lafkhoer tsaf naeq lar-awq. Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Nawq-eu iqbax aqduimaf iqbax sharpyaeq-awq. Heulof ghae taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, iqbax nae uvlanr taq-euq jeq-anr nae aqduimaf buq-ir nya lor-e. Iqsaqlaq khoer javlar nya. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 6 lafkhoer aqjox boftaq nga nar, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu ghaq-anr aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, yawf-euq zaq laer sawr-eu ghaq-anr aqyawf diqpar dzawpar-eu mae jeq. Aqduimaf maqyaef mrlaeq nya mae. Mrlaeq taf nar aqduimaf-anr bae maeqpar tsovpar, diqpar dzawpar naeq-a jeq. Miqyaer aqduimaf-anr bae maeqpar tsovpar, diqpar dzawpar naeq-eu heu-aq, shiqbuir lanma bi ir-eu gharduq dzawpar diqpar naeq maqnga. Nawq-eu aqyawf zaq laer sawr dzeur-euq kakhof-eu jeq za dzeur-eu aerkhawf ni mrlaeq ngae aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu khoer taef-a yaqnyir deuq lor-e. Teumirnae, nawr tiqjeq-awr nar mrlaeq ngae ngar shiqbuir lanma-aer ya ir mir-a laer taqnoeq. Aerkhawf ni nawr tiqjeq-awr nar mrlaeq nar ngaq da nuikhanr maqshir-a laer, ngaq-anr nuima maqtsaq-a laer, gha daefpov-a daefpar-a laer, ngaq da maeqlar tsovlar-a laer, khoerjeq-aq sharnoeq-aq, nyiq jeq jav-eu siq ma. Maqjan-eu mirnae iqbax mr-euq taf nar ngar shiqbuir lanma-aer ya ir mae laer khoer ngeur mae. Aerkhawf ni nawr janlar dzeur-euq taf-awr mrlaeq-euq taf nar, ngar mrlaeq ngae ngaq da nuikhanr maqshir-a laer. Aerkhawf ni aqduimaf aqda-euq yaq pyeuf ma laf yaqnyir deuq. Pyeuf-eu mae lor-e. Aqduimaf-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maeqnaeq laf taef-a. Maqngeur nawr Jarlif heulof aqjox boftaq. Aqyawf-anr gaq-eu ghaq-anr aqyawf maeqpar tsovpar, aqyawf-eu zaq laer sawr-eu ghaq-anr aqyawf maeq diqpar dzawpar naeq ma jeq. Aqduimaf yaq-anr aqduimaf jir maeqnaeq tsovnaeq maqnga laf. Nawr maeqnaeq tsovnaeq-eu mirnae ngaq yaq laer sawr dzae laf nawmaf, maqsawr dzae lor-e. Nawr mrlaeq taf nar nawr nawq-eu yaq-anr maeqpar dzawpar naeq khoer-aq, ngar gaq-eu mirnae janr-eu taef-a. Khoermirnae iqnan aqduimaf mrlaeq sharlaeq ngae, Miqyaer aqduimaf-anr maqsawr dzae naeq laf. Shiqbuir lanma-aer bi ir laer maqnga. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer yawmuiq muiq-aer bihuiq davlar laer taef-a yaqnyir deuq. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8-aer nae 9 lafkhoer boftaq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-eu shar-euq baqdanae za-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq-aq geughaq maqkaq, khanqsaer jaev khar za taef-a jeq. Iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq baqdanae jeq, aqduimaf nae mr-euq shar-euq baqdanae maqngeur-a. Aqduimaf nae mr nae shar nae za-euq lawnmr-aq, tsawrhaq khoerghaq khanqsaer jaev taef jeq. Ngaq nae yawmuiq jeq mr-euq baqda mirnae ngar kakhof jeq za le laer, aqyawf khanqsaer jaev taef jeq. Aerkhawf ni maqngeur-a yaqnyir deuq. Iqnan aqduimaf kakhof jeq zanya heu-aq, lafsawq za taef-a. Terbifnaeq gar dur nga lor-e. Naqmaq dawv-aer ngae nawr tiqpar dawv nar, tiqpar 20 baf bifnaeq nar, 20 baf khoer hmq-aq guiqlanq-a. Aqyawf maqza paq-aer ghae gar za-euq guiqlanq khoer pyeuf nga. Iqnan aqduimaf gar mr-ir ngae jir tiqnan 300 taef-anr bawleq nawq-anr 400 baf bifnaeq nar, 100 khoer-aq nawq nae mr-eu baqdanae nawr za maqngeur-a. Aerkhawf nawq-anr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae nawr yawqngaef-aer za-euq pyeuf la? Iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq jir ni yawqngaef-aer za le, guiqlanq baqdanae za le, Miqyaer-euq guiqlanq Sanqpaq Yeqsur jan nar za mae laer aqduimaf-anr bifnaeq-euq mirnae aqduimaf za-euq pyeuf laer yaqnyir deuq-eu de, aqduimaf nae mr shar-euq baqda mirnae maqngeur. Teumirnae Jarlif heumyav deuv gui-awr heulof-aer narhaq ngae tiqjawr, nymr pov-aq nawmaf sharnoeq-eu, nawmaf kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq pyeuf mae-a. Khoernar, ngeur mae lor-eq, ngamaf ngar lof ghae tsawrhaq-anr bae Miqyaer aqjox maqgeur nya laer noeq nga lor-eq. Aerkhawf ni nawr noeq-eu tsaq mae, aqduimaf maqgeur gar gha taq ma lor-eq. Ngar khawf maqgeur gar gha taq ma guiqlanq yawdzanr Miqyaer nae bifnaeq-eu kakhof jeq hmq. Teumirnae heu taf nar, yawqha yawqha bi mancaev mawf nya lor-eq. Ngar maqgeur khawf ni za dzeur taq ma laer heujeq-aer binoeq mawf-a. Ngeur mir ngaq nae mr mir za laer bi bafdir-eu maqngeur. Uqsoer bafdir deuq jir ni ngaq nae mr mirnae laer maqngeur-a. Aerkhawf ni maqgeur khawf Miqyaer guiqlanq hmq za ma laer khoer hmq baqdanae cawqdir taef laer jan ma lor-eq. Teumirnae heu taf nar, yawqghaq navluf jan-eu jeq-anr bae dawqpae bi larkeuv mawf mir-a lor-eq. Dzeurlar ngae maqsiq laer, kakhof jeq maqza nya laer noeq nar ghaqdoer yawdoer-a. Iqnan aqduimaf kakhof jeq hmq za dzeur-eu taf nar lor-eq, nawr gar mr-eu maqaer, pyur daq-eu maqaer, Miqyaer gharduq gar mr-eu ghaqdoer maqdoer la? Jan dzeur taq mir lor. Aerkhawf ni khoer hmq maqghovshaw taq-euq taf nar, aqgeu jeq ghaqdoer doer la? Iqnan ngamaf saqlaq geu deuq khawf ni, jan-eu jeq kakhof jeq teu hmq maqnoeq keuv taq lawnmr-aq, nawmaf aer ghaqdoer doer-a mae-a? Ghaqdoer doer-a mae-a? Arlof ghaqdoer doer-a mae teu aqjeq gharduq mr maqsiq-aer noeq mae lor-eq. Aerkhawf nawr kakhof jeq guiqlanq hmq za dzeur taq nar, nawr tiqjeq maqza ni nawr shaq-eu khawf, nawr laqkhaq caer gar khoer mr mawf-eu jeq khoer pyeuf la lor-eq. Nymr pov-aq tiqpov maqpar bi cawqdir ma. Aerkhawf ni ngar jan nawmaf ghovshaw nya taef-a laer jan mir-a lor-eq. Nyiq sawr paeq aqcawq nawmaf-anr narhaq lar ngae, nawr kakhof jeq za ma laf aernar, ngar kakhof jeq za ma laer aernaeq. Maqgeur khawf Miqyaer ngaq-anr kakhof-euq baqda mirnae ngar kakhof jeq za ma laer aernaeq-awr aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Maqngeur nar nawr uqduq tiq ymr tser khof byanlar ma laer kakhof jeq khof maqza-eu aqjeq janr le ler shaq-aer nawr laer aerlar nar nawr aqjeq laer aernaeq khof-aer dur-eq. Teumirnae iqnan maqjan janlar maqngar janlar-euq baqda mirnae aqduimaf Miqyaer lafkhoer marjawv ni kakhof jeq za-eu tsawrhaq laer bipyeuf lawq lor-eq. Aqduimaf tiqkawv laer guiqlanq shar ma lawr. Nymr aqduimaf yawqha yawqha nuima lafkhoer sharnoeq lar ma lawr. Ngar kakhof-eu jeq Miqyaer lafkhoer za-euq myav laf maqza nya laf? Aqnae kakhof-eu jeq heu aqjox ghae nae za nya laf laer iqnan ja-euq baqda mirnae ja shaw naeq-eu caer-iq lafkhoer haw ngae mawrlar-eu baqda mirnae lawr. Heugar bae bi sharnoeq-awr nae ngar-aq Miqyaer-anr bae haqmae nae hageuf-awr nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur ngaq gharduq shir mae laer jan ma laer nawr khawf ni Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar nya taef-a. Dzeurlar ngae maqmar marmar ghae khawf heu taf nar marjawv ni ngar kakhof-eu jeq za-euq Kalizaq tiq ghaq pyeuf ma laer siqduq nyani laqkhaq caer tavni aqduimaf yawdaef daef nyani lawr-aer yawqha gharduq yawqha guiqlanq shar shawr nae Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-euq nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq heu mir-a iqnan aryamq muiq-eu aryamq yawqmawr nae ngamaf Kalizaq lafkhoer kakhof jeq garkawv taf-aer nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif naeq-eu nawq guiqlanq dawq ya narhaq-euq guiqlanq duidui mir-a. Tiq ghaq lawr nar kakhof jeq za dzeur taq gar nae maqmar-eu khawf jawr mae. Tiq ghaq lawr nar kakhof jeq za ma laer siqnya khawf maqgeur nya laer noeq-eu mirnae maqaer dov peuq-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae. Teumirnae bafdir-eu mirnae kakhof jeq za maqngeur-a. Maqbafdir-eu mirnae siqbur lanma ya ir khawf maqngeur-a. Aerkhawf ni aryaer huiq-eu khoernar, nawq-anr bae kharjan tsawrhaq nuima lafkhoer nae jan-awr haqmae nae hageuf taf nar, Sanqpaq Yeqsur ngaq gharduq shir-eu daef-aer mae laer jan nar, yawqghaq nav-euq kakhof jeq za mae laer nawr boftaq-eu baqda mirnae Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan ngamaf kakhof-eu jeq za nyani yawmuiq jeq mr-awr nae maqza nya. Aqjeq mirnae nar, tser lafkhoer Erpersu sanqbof lafkhoer boftaq-a sanr-aer, ngamaf kakhof-eu jeq za heu-aq guiqlanq baqdanae, lafsawq baqdanae za-euq taef mae. Ngamaf nae mr nae za-euq maqngeur-a. Mr nae za-euq lawnmr-aq ngaq nae mr za ma laer khanqsaer jaev-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf ni ngamaf nae mr za maqngeur. Ngamaf khanqsaer jaev nya paq-aer tiqjeq maqmr taq. Ngamaf yawmuiq jeq mr nae Miqyaer nawr jawrle gar le paq-aer ngamaf tiqjeq mr-eu jeq maqjav. Yawmuiq jeq nawq-anr damqnaeq-awr nae ngamaf kakhof-eu jeq khawf za nya paq-aer ngamaf tiqjeq khawf maqjav. Ngamaf maqgeur-eu mae. Aerkhawf Miqyaer nawr ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr nae Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu baqda mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Heu-aq ngamaf daefzir ngamaf Kalizaq lafkhoer muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu lafsawq pyeuf mae. Heu taf nar maeqhu paw daef daef ngae tiqjawr ngamaf mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf ngamaf marjawv ni khaqduq ni ngamaf Miqyaer-euq nawq-eu zaqma laer marjawv ni daef davlef nyani Aqda Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuqghae nae bosav naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqha navmaqtser bosav